Kumpulan lah. Nah, kita diri di belakang nih. Kita mulai. Siap, Pe? Iya, nah. Mic mana, Pe? Mic yang shooting-nya. Ini ada ya? Iya, iya. Aku masih, nah. Lawas kada anu, lawas kada bakumpul di HP-nya. Ilahi, Rabbi, Ilahi, ya Ilahi Rabbi, ya Rasulullah, Ilahi Rabbi, ya Rasulullah. Assalamualaikum, wahai Hanafi di higa. Waalaikumsalam, ulun bari jawaban, inilah tentunya. Kita pang hari ini madihin berdua, antara lelaki juga dengan pria. Ayo, Hanafi, banyak penonton di muka. Adakah ingatan nang pacang pian bawa? Ayo, silahkan saja, ulun bisa mendengarnya. Dengarnya, inilah madihin hari ini tentunya. Pada hari ini pengantinan acaranya di desa Sungai, itu Sungai Papuyu, itulah bangaran, di sinilah tentunya. Jadi Sungai Luang, ujar Bapak Aam tadi nang di higa. Jadi pang di sini banyak takumpulan ibu-ibu, bapak-bapak. Lalu pang khususnya banyak nang di muka itu nang mangamira. Mangamira pakai HP, jadi pang tentunya. Jadi pang di sini pengantinan acaranya. Tapi ulun jua itu belum tahu ngaran pangantinnya. Jadi pang ulun itu kada kawanya, kada kawa manyambat ngaran pangantinnya. Tadi Bapak Aam sudah mambisiki lawan ulun tentunya. Tentu Hasmuni ngaran lalakiannya. Jadi di sini lawan bebinian siapa bernama. Jadi Bapak Aam itu kada kawa menyambatkannya. Jadi pang di sini mudahan semuanya. Kita pang di sini hanya mendoakan lawan pengantin berdua. Mudahan pengantin selalu tuntung pandang, itu ruhui rahayu dalam rumah tangga. Dapat turunan soleh solehah, itulah tentunya. Mari semuanya maaminkannya. Aminkannya. Umai ini Hanafi, ngaran pangantin kita. Ngarannya Asmuni, itu lalakiannya. Amun bibiniannya bangaran Rusliana. Mudahan pangantin berdua pang tuntung pandang, bisa berbahagia. Umai nang baju kuning, lihat Hanafi ka muka. Ada nang baju habang, bungas-bungas kaduanya. Ada baju hirang, cantik juga orangnya. Tapi di sana ayu rupawan juga. Sayang di sini Hanafi tabawa ampunnya. Tadi kada bakudik itu siang naya. Tapi profesional kita ini madihinnya. Jangan pandang bini ada. Ayo kita gebrak saja. Ayo saja kita membawanya. Membawa acaranya. Jadi pang madihin hari ini spontan, ulun di sini sambilnya mangarang. Nangapa dilihat nang ini di hadapan? Jadi ja haja itu langsung mangarang. Nangapa nang dilihat langsung disambatakan. Nang ngaran madihin kita cuma hiburan. Jadi pang jua minta maaf barataan lawan sebelumnya, kalu pina tasambat lawan buhan pian. Di sini madihin tadi jelas spontan. Jadi di sini banyak di hadapan, baik ibu-ibu lawan bapak-bapak, banyak jua kakanakan. Ada kakanakan di muka takumpulan. Sebelum berlanjut ini bemadihinan, ulun mamulai ujar urang mukadimah dahulu pamulaan. Kita ucap syukur itu lawan Tuhan. Alhamdulillah hari ini sehat badan. Alhamdulillah kawa mangabulakan hajat tuan rumah di sini bakumpulan. Jadi pang salawat jua serta salam. Jadi di sini tetap kita haturkan kepada Nabi, itulah Muhammad Nabi akhir zaman. Mudahan kita mendapat syafaat sampai pang kiamat di sini barataan. Nangapa di higa pina rami tatawaan? Jadi di sini ulun pang madihin asa kada nyaman. Nang ngaran madihin di sini spontan. Ulun, Pa ai, itu jujur haja, ulun mamadahakan lawas kada madihin ini mamainkan. Jadi minta maaf lamun ada kasalahan, ayuha Bapa Aam pulang malanjutakan. Lanjutakan. Kini Hanapi ai sejauh mata memandang. Ayu kita pandang dahulu nang baju hirang. Bulu mata lantik lihatlah membintang siang. Rambutnya ikal, aduhai maikal mayang. Hidungnya mancung, ujar urang mangumpang parang. Pinggulnya ganal nang kaya karanjang bawang. Seandainya Hanapi balum babinian, lawan nang baju hirang Hanapi ai kubiniakan. Biniakan, tapi pang malihat itu pang sidin itu sudah tuha. Jadi pang sidin sudah balaki jua. Jaka pang sidin itu masih bujang, ulun barang haja. Tapi sayangnya ini tabawa bini itu ada di higa. Jadi pang bini bisa rangut-rangut kaina lah di rumah lawan ulun jua. Jadi kada wani ini ulun macam-macam hari ini jua. Nangapa tu gila tarus? Ayo pang pulang ulun malanjutkan. Ini pang madihin ujar Bapa Aam. Tadi pang malihat babinian nang ada di hadapan. Tapi amun ulun, Pa ai, kada jua itu mahakunakan. Jadi pang pian itu ulun sarahakan. Ayo bawa bulik, Pa ai, ka rumahan. Rumahan. Kita di sini sekadar bararamian. Handak sarius kalau kau ka rumah muha habang, bisa talinga padas dipulas urang. Ayo penonton hadirin sakalian, apa haja kami bawa, sekadar ini baramian, manghibur ini pengantin pagi menjelang siang. Lihat penonton banyak banar badatangan, ada nang baju kuning, ada nang baju hirang, ada nang baju hijau, ada nang baju habang, bermacam-macam ragam pang putungan. Amun belum makan, ayo silakan makan. Ai nang sudah makan, makasih barataan memenuhi undangan tuan rumah yang tersayang. Hari ini kami batugas baduduaan manghibur sampiyan irama bamadihinan. Semoga madihin pian dapat berkenan. Berkenan memang dasar bujur, ujar tadi Bapak Aam. Itu silahkan para tamu undangan. Itu nang hanyar, itu hanyar datang, itu silahkan makan. Amun ulun tadi jua sudah makan, malihat aruhnya umai saling nyamanan. Ada pang nasi sup, ada jua masak habang. Jadi pang di sini ulun mamadahakan lawan para tamu, khususnya pang undangan. Di sini kita acara pangantinan. Jadi pang ulun pulang handak marinci. Jadi hari ini pangantin sanang hati karena pang pangantin sudah jadi laki bini. Jadi kalambu sudah ada mangawani. Bila malam Jumahat pangantin bunuh Yahudi. Yahudi, malam hari ini juga kita mengerti, malam Jumahat ini abdal dinamai. Pas benar pangantin Kamis kawin hari ini, menuju malam nang sah, malam nang abdal sekali. Mudahan pangantin tuntung pandang selamanya sampai anak cucu nanti. Kita lihat pangantin dua laki bini, nang satunya bungas, nang satu tampan sekali, bagaikan dua merpati, dua pang sejoli. Bersanding bersama ini di hari ini, mudahan banyak penonton, banyak mendoai, semoga pengantin dimurahkan rejeki. Rejeki, ayo aminakan semuanya ada di sini. Tadi Bapak Aam itu sudah mendoai, jadi pang menyambung tadi ulun marinci. Ujar pang ulun pangantin bunuh Yahudi, mambunuh Yahudi lamun kawa hati-hati. Jadi lawan bini mun kawa dipinandui. Lamun bini lamak jua tinggi besar, potongan besar tinggi, langsung haja hempuk kada usah dilepiki. Ngaran awak lamak sanggup haja ampat kali. Lamun awak kurus ancap-ancap malapiki, belakangnya banyak tulang sakit banar manahani. Manahani. Tapi kita semua sangat bersyukur sekali melihat pangantin kurihing-kurihing senang hati. Kanapa mikrofon ulun bagamat nang didangari? Nyaring pang banar ini ampun Hanapi. Ayo ha, Pi ai, satumat kita berhenti. Kaina kita sambung, Pi ai, madihin kali ini, supaya kita dapat pulang pang marinci. Lagu Banjar dulu sekarang kita dengari. Baik hadirin, demikian dari satu tembang lagu Madihin ya, kesenian Banjar Kalimantan Selatan yang sudah kita dengarkan bersama-sama. Oke, kan kita Hanapi di sini istirahat sejenak dulu ya. Oke, nanti insya Allah kita sambung lagi.